Белпынар эл 1908-чи джылда къуралгъанды. 1960-чы джылладан башлаб, элни кёбюсю Турцияны шахарларына, бир-бирле уа Америкагъа, Германиягъа кетгендиле. Бу сагъатда Белпынарда бек аз адам джашайды, ала кёбюсюне уллайгъан адамладыла. Джаш къауум а не байрам кюнледе, не да джай келедиле туугъан эллерине. Атамы атасы Боруладан, атам Боруладан, анам Чиркеладан, Чугулу Мухаммад дегенле, Чугула. Чугу къарт атамы, анамы дедеси Чугуду. Атасы да Мухаммадды. Чугуланы Мухаммад дейдиле къарт атама. Бурунлу къарт болуб, былай сакъаллы, ариу бир киши. Мен бери келгенден сонра ёлгенди. Бекирладан. Къуба дейлерми, дейле алагъа, неме, не болду? Бекирладан, немеси, къарт анамы атасы Бекирладан. Белпынаргъа, Килисадан Белпынаргъа келдим. Былайда къайынанамла, къайынатамла джашадым. Андан сонра эки къайын къызым келин этдик. Ма буну, мен да кюрешиб тургъан бу къатынны келин, кесиме эгечим да болады, апсын этдим. Мунула да тюйюше-тюйюше джашадыкъ. Юрме деб ол манга, сёлешме деб бир-бирибизге. Андан сонра бу сабийлени ичинде, иште, кюрешдик къолубуздан келгенича. Эписи да сют анне дейле, сау болсун. Хаджи келтиб келди джашы муну. Сонра, неме, мен барыб келгенимде, хаджи келин дегенимде, былай топ деб башыма бир таш ургъанча болдум, Метин. Не зат айтаса сен, дедим да, былай айтдым. Сонра, неме, да хаджи келин деме да, хаджи анне, деди. Мен не зат эдим дегенимде, хаджи сют аннени келтирме, деди. Ха, иште, алай айтса, деди. Хаджи дегенни, ол сют аннени айтмагъанды, рахатсыз болдум, былай чокъ деб ургъанча. Келдим, анга да урушдум. Алты джашны тёртю Америкадады, экиси былайда турады. Аллай эле эте барабыз, иште, заманыбыз битди. Неме? Да тохта, къачды джылынг? Заманыбыз битди да. Унамайды, ансы заманыбыз эртте толгъан. Ой, ой, да. Бу да хар затны немесин манга айтады. Унамайды деб кёрмеймисе айта тургъанын. Менден да гитче бола тургъанлай. Мен Белпынарда туугъанма, Белпынарда ёсгенме. Атам Хаджи Ахияды, Биджиладан. Анам Агъасардан келгенди, Пердаусду, Чотчаладан, Къонакъбийни къызы. Белпынар эл экинчи Стамбулчула деген. Экинчи Стамбулчула деген. Минг тогъуз юз, 1905 джылда келген къарачайлыла. Бешинчи джылда. Белпынар элни адамыны асламысы Джёгетейден келген. Былайда тукъумла, къарачай тукъумлары кёбюсю, Сылпагъарлары бардыла кёб. Салпагъар. Шимди бизникиле алайдан, Стамбулдан чачылгъандан сонра бизникиле Сиврисарда тургъанла. Бизни Сылпагъарлар, къайнатам, Хаджи Сымайыл, къайнатам атасы. Сиврисарда тургъанды, андан Эртеннге бир талайла джыйылгъанла. Былайгъа, алайын иги билалмайма, къайнатам алты юй дейди, илк келиб былайгъа олтургъан алты юй дейди. Базылары да тёрт юй дейдиле. Былай къайыныма бир соруб, бир иги юйренейим деб тургъанлайыма, ол да ёлдю кетди, ол да. Алты юй олтургъанла былайгъа, андан сонра къалгъанла хеп тышындан келди. Хаджи Сымайыл, Къасым, Эза, Табакъчылары тёрт, экиси ким болады экен? Ансы къалгъанла Килисадан, Джазылыдан, Якапынардан, Эртенден, андан-мындан джыйылгъанла былайын. Былайы да, ма былайда Къадыкъуйу деб арлакъда бир кёй барды, узагъыракъды былайгъа. Ол кёйню яйласы болады былайы. Аланы яйлаларына, ма былайда бир чечмечигибиз бар, башха сууубуз джокъду. Келгенле, алайгъа олтургъанла.